Дуьнен чу долуш долу бер доьлху-кх, и бер делхар маьӀна, везан Дела, ма боккхачу бален чу кхуллуш ву-кх ша, ва орца дала бохуш доьлху боху иза. Цул тӀаьхьа дела а лой дӀадоьду иза. ТӀаккха и бер кхиочу заман чохьа вай цунна хьалха жижиг-галнаш хӀоттадой вай? Ца хӀоттадо. ТӀаккха помидор, наьрс хӀоттайо вай? Ца хӀоттайо. Чай хӀоттадо вай? Ца хӀоттадо. ХӀун хӀоттайо вай цунна? Эггара хьалха оцу беран дӀалуш ерг шура ю-кх. Шуьраца кхиадо иза. Цул тӀаьхьа худар ло цунна. Цул тӀаьхьа, масала, вуьшта а хи ло цунна. Шен барамехь цунна Ӏовшалур йолу барам, цунна дегӀе лалур болу барам, цунна и кхуьуш болуш болу барам дӀа а луш хьалакхедаш ду-кх бер. Воккха хиллачул тӀаьхьа боккха кхача ло цунна. Оцунах терра хӀокху Делан новкъа чу воьлла волуш волу саг, оцу эвлаашкахь хила йолуш йолу яккхий къайленаш, яккхий чӀагӀонаш, баккхий белхаша, цара шайгахь болу болх хьуна хьагойтича, хьоьга лалур болуш, хьоьга Ӏовшалур болуш, хьо кхетар а волуш, хьоьга хьо тӀаьхьакхуьур волуш болх бац и. Цундела цхьацца болу эвлааш деш долу къамелаха вай санна болуш болу подклассникаш ца кхета. ТӀаккха дӀа а воьдий, оцу Къуръанний, суннатаний ша го бина моьттуш, шена кийра доьттина моьттуш, иза инкарло ян воьду цунна тӀаккха. Ай, иза-м Къуръан чохь дацара цо дуьйцург. Ва хьуна хӀун Къуръан чохь, хьуна Къуръан хаьа и хабар дуьйцуш волчунна. Тахана вай интернетехь шортта шайша Ӏелам нах хеташ, цхьа жимма Ӏилманах дӀакхеттачул тӀаьхьа ша Ӏелам саг тарлуш. Вай мутаӀаламаш ма ду хӀинца а, со, шу, вай массо а, вай мутаӀаламаш долуш вай делча, боккха болх болуш. Вай ирс долуш ду, вай мутаӀаламаш долуш вай делча. Вай мутаӀаламаш долуш вай делча, вай хӀун хир ду хьуна аьлча, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, къематде хьакхаччалца мутаӀелим волуш велла волчунна Ӏилма дӀа а хьоьхуьйтур ду Дала, къематде хӀоьттича Ӏелам саг волуш хьалагӀаттавер ву иза аьлла. Ялсаман чохь Ӏелам нах оьшу те-ша аьлла хаттар кхолладала тарло-кх. Вай хӀун оьшу техь, ялсаман чохь сингаттам а бац боху, гӀайгӀа а яц боху, долу хӀума дика а ду боху, дуьнен чохь-м цхьа хӀума хатта, цхьана хӀуманна хьалха ваккха, цхьана хӀуманна тӀаьхьа ваккха оьшура Ӏелам саг. Эхартахь хӀун оьшу техь, ялсаман чохь хӀун оьшу техь аьлча, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, валлахӀи, ялсаман чохьа Ӏелам нах дуьнен чохь чул чӀогӀа оьшуш хир ма бу шуна аьлла цо. Веза хила волуш волу Дела, и шен Ӏилма долу дела, шен бусулба динехь долу Ӏилма иза долу дела, ша вовзар Ӏилма цу юкъахь долу дела, элча вовзар Ӏилма долу дела, шариӀат довзар Ӏилма долу дела, цунна сий ца дойу-кх Дала. Къематдийнахьа ялсаман чохь, дуьнен чохь чул чӀогӀа оьшуш хир бу аьлла-кх цо. Вай ма, тӀаккха Ӏилма Ӏамо гӀерташ ду вай. Цундела оцу Делан гергарчу наха хьадеш долу къамел, цара вайна йиллина йолуш йолу программа ара ду-кх вай, вайна тоьхна болу болх бу и, хьуна муьлха кхача беза а хууш, хьо муьлхачу меттехь хьаозо веза а хууш, хьо муьлхачу меттехь кхио веза а хууш, хьо кхиош, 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 муьлха дарже хьо хьалаваккха веза а хууш. Вайна биллина болх бу и. И хилла элчано динарг, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цара ийман диллина хьакхеттачу дийнахь, цу дийнахьа оцу асхьабашкахь хилла долуш долу даржий, уьш дуьнен чуьра дӀакхелхачу хенахь цаьргахь хилла долуш долу даржий, Далла гергахь, и инзаре тамашийна башхалла ю.